أحبائي خذوا مني سلامي، يرف عليكم مثل السحاب. فؤادي عندكم يضحي ويمسي، يلازمكم وإن بعدت ركابي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Къуй Аллагьу Таалади кьабулрай чна ийизвай кпӀар, тӀаатар, ийизвай ибадатар, ийизвай гьар са хъсан кӀвалах. Аллагьди багъишрай чна ийизвай гунагьар, жи диде-бубайриз, стхайриз, вахариз, вири муъмин стхайриз, вири муъмин вахариз, я Рабби Аллагь. КапӀзавайбур кпӀунал мягькемар авурай, капӀ тийизвайбурузни Аллагьди вичи кьисметрай. Гьуьрметлу мусурманар, чна алатай жуьмядал суннат сив хуьникай рахана ва гьа суннат сиверик, сив хуьник квазва гьакӀадни Мугьаррам вацран сиверни. Мугьаррам вацран цӀуд къван сив хуьн имам Гъазалиди, رحمه الله, лугьузвайвал, суннат лугьузва, ва гьа цӀуд сивикайни пара еке дережа авай сив хуьн кӀани йигъ има 10 лагьай йигъ я Мугьаррам вацран. Мугьаррам вацран 10 лагьай йигъ, има адахъ еке дережаяр аваз я. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم Мекказай Мединадиз хтайла, куьч хьайи чӀавуз, Мединадиз Пайгъамбардиз عليه الصلاة والسلام аквазва хьи, Мединадиз авай жагьудри Ашура йикъаз, яни Мугьаррам вацран 10 лагьай йикъаз сив хуьзваз. فسألهم عن ذلك, и кӀвалахзин патахъай хабар кьурла гьабурувай, яни жагьудривай хабар кьурла, чна йикъаз сив тӀахьизвайди вуч себеб аваз хуьзвайди лагьайла, абуру лагьана хьи, إن هذا اليوم أظهر الله فيه موسى. Има гьахьтин йигъ я, яни им гьа йигъ я, Аллагьди Муса пайгъамбар عليه الصلاة والسلام кьутӀармишнава Фиръавнакай. Муса пайгъамбарни عليه السلام, Фиръавн, Муса пайгъамбарзан къавм, яни гьадан халкь, жамаат, жагьудар, гьабур Аллагьди Фиръавнзан зулумзикай хвена. Ва гьа йикъаз Аллагьди Фиръавнни гьалак авуна, яни батмушарна гьуьле. Квез низ гьадан тарих чириз кӀанзаватӀа, амма чун чир жезва тарих кӀелна. فنحن نصومه تعظيما له. Ва жагьудри лугьузва хьи, чна гьа йикъаз сив хуьзвайди я, гьа йикъаз еке дережавилиз къалурна, яни гьа йикъаз гьуьрметна, чна гьа йикъаз сив хуьзвайди я. فقال النبي صلى الله عليه وسلم, Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام лагьана хьи, نحن أولى بموسى منكم، فأمر بصومه. Чаз лагьана Муса пайгъамбар عليه الصلاة والسلام, чалай мукьув лагьана, ва сив хуьниз эмир авуна. Яни мукьув лагьай гаф хьи, Муса пайгъамбарзан рехъ чна дуьз тухузва. Аллагьдин пайгъамбарар вири сад я, амма гьар са пайгъамбар атайла, вири инсанар гьа пайгъамбар чуьгъвена фена кӀанзава. Гьа чӀавуз ава Муса пайгъамбарзан халкь, Муса пайгъамбарзан чуьгъвена къвезвай чӀавуз, яни жагьудар, абур дуьз рекьела. Ахпа къвери пайгъамбар атайла, яни Иса пайгъамбар атайла, абур Иса пайгъамбарзан чуьгъвена фенач. Я тахьайтӀа Мугьаммад пайгъамбар атайла, عليه السلام, абур Мугьаммад пайгъамбарзан чуьгъвена фенач. ГьакӀ хьайила абур чӀуру рекье ава и сятци, амма мусурманар, яни Мугьаммад пайгъамбарзан عليه الصلاة والسلام чуьгъвена къвезвай инсанар, абур дуьз рекье ава. ГьакӀ хьайила Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام лагьана хьи, чан лагьана Муса пайгъамбардиз мукьув лагьана. فأمر بصومه, ва эмир авуна Пайгъамбарди عليه السلام гьа йикъаз сив хуьн. Яни эмир авуна лагьай гаф я, гьа йикъаз сив хуьн суннатдикай я. Ва гьа йикъаз, яни Ашура йикъаз сив хуьзвайди лугьузва уьлуьквай умматран. Риваят ава хьи, лугьузва, Рамазан вацра сив хуьн эмир авунвайди уьлуькмаз, Ашура йикъаз сив хуьзвайди лугьуз. Яни قبل الهجرة, Пайгъамбар عليه الصلاة والسلام гьижра ийизвайди уьлуькмаз. Ва Ашура йикъаз хьанвай кӀвалахар. وقد ورد في فضائل عاشوراء آثار كثيرة منها. Имам Гъазалиди лугьузва хьи, Ашура йикъакай пара еке асарар ава лугьузва, пара еке ихтилатар ава лугьузва. Абурукай сад. أنه تيب على آدم عليه السلام. Адам пайгъамбарза, عليه الصلاة والسلام, чуьз виридаз чизва, женнетза хата авурла, гьа женнетза хата авунвайвилихъ Адам пайгъамбарза Аллагьзавай туба кьабулин тӀалабна. Ва Ашура йикъаз лугьузва Аллагьза Адам пайгъамбарза, عليه السلام, туба кьабулнаваз. وكان خلقه فيه. Ва гьакӀадни Адам пайгъамбар Аллагьза Ашура йикъаз халкьнавазва. Яни лагьайтӀа жезва инсанар, инсанрин эвел Аллагьза Ашура йикъаз халкьнавазва. Гьама Мугьаррамза цӀуд лагьай йикъ жезва. وفيه أدخل الجنة. Ва Ашура йикъаз Аллагьза Адам пайгъамбар женнетдиз ракъурна. وفيه خلق العرش والكرسي والسماوات والأرض والشمس والقمر والنجوم والجنة. Ашура йикъаз Аллагьза халкьнава шейэр. Арш халкьнава, курси халкьнава, чилер, цавар халкьнава, рагъ, варз халкьнава, гъетер халкьнава ва женнет халкьнава. Яни гьи Ашура йикъаз Аллагьза и шейэр вири халкьнава. Ибрагьим пайгъамбар, عليه السلام, дидедиз Ашура йикъаз хьанва. وكان نجاته من النار فيه. Ва Ибрагьим пайгъамбар, عليه السلام, Аллагьза цӀакай къутармишна Ашура йикъаз. Яни фин цӀакай. Намруда Ибрагьим пайгъамбар, عليه السلام, еке кӀарасар абур кӀватӀна цӀуз гавадаралла, Ибрагьим пайгъамбар, عليه الصلاة والسلام, гьа цӀун кьалал ацукьна, кьуд пад вири кана, Ибрагьим пайгъамбар алай чка канвачир. Гьала, гьама лагьай гаф я, Аллагьза гьама Ибрагьим пайгъамбар гьа йикъаз хвенва. وكذلك نجاة موسى, гьакӀадни Муса пайгъамбар Аллагьза хвенва ФиргӀавнакай, Ашура йикъаз чна лагьай ихтилат. وإغراق فرعون, ва ФиргӀавни гьа йикъаз, яни Ашура йикъаз батмишарнава. وفيه ولد عيسى, Иса пайгъамбар дидедиз хьанва Ашура йикъаз, عليه السلام. وفيه رفع إلى السماء, ва Ашура йикъаз Иса пайгъамбар Аллагьза цавараз хкаж кьунва, хачпарар лугьузватӀа, Иса пайгъамбар кьена, ахпа чан хтана цавараз хъфена лугьузватӀа, мусурманри лугьузвач, мусурманри Аллагьза сифтегьан Иса пайгъамбар хкажна лугьузваз. وفيه رفع إدريس مكانا عليا, Идрис пайгъамбар, عليه السلام, Аллагьза еке дережайриз акъудна Ашура йикъаз. وفيه استوت سفينة نوح عليه السلام على الجودي. Ашура йикъаз Нугь пайгъамбарзан гими, яни луьткве, гьама Жуди лугьузвай дагъдал хъуцунва, яни вири дуьнья ици къачунвай чӀавуз, Нугь пайгъамбарзан, عليه السلام, гими гьама Аллагьза хвена ва Ашура йикъаз гьам къураматар чилгахъ кьунва. Жуди лугьузвай дагъ. وأعطي فيه سليمان الملك العظيم, ва Сулейман пайгъамбарзаз еке вилаятар гана, еке девлетар гана гьи Ашура йикъаз. وأخرج يونس من بطن الحوت, ва Юнус пайгъамбар, عليه السلام, еке балугъзан къенегъни ахкъудна Аллагьза Ашура йикъаз. ورد بصر يعقوب عليه السلام, Якьуб пайгъамбарзан, عليه السلام, вилеран экв хъфенвайди, вичин хцихъ Юсуф пайгъамбарзахъ иширдаз, пашманвиликай, ва гьа йикъаз Юсуф пайгъамбарзан, عليه السلام, адаз вичин стхайрин гурбашкигахъ гана гьама чина алтадайла, гьадакай адаз вилеран экв хтана. Гьа йикъ Ашура йикъ жезва. وأخرج يوسف من الجب, ва Юсуф пайгъамбар, عليه السلام, дустагъзахъ, гьа йикъаз, Ашура йикъаз ахкъудна са шумуд йисан къене гьа дустагъзахъ цӀугъарнавай кьулухъди. وكشف ضر أيوب, яни Юсуф пайгъамбар дустагъзахъ цӀугъарнавайвал, вакъиа чиз, чизвачтӀа гьама кӀелай, ада гунагьзакай хуьн патахъай, амма чӀехида, дишегьлиди дустагъзахъ цӀугъариз гвай. وكشف ضر أيوب, Айюб пайгъамбар, عليه السلام, гьадал еке балагьар атанвайди, еке нахушвилер атанва, беден нахушвилер атанвайди, гьа балагьрикай Аллагьза Ашура йикъаз гьама хвенва, сагъар хъувунва. وأول مطر نزل من السماء إلى الأرض كان يوم عاشوراء. Сад лагьай къвал лугьузва чилел къванва, има Ашура йикъаз къванва. Яни гьи кьадар вири кӀвалахар, и кӀвалахар вири хьанва Ашура йикъаз. Акала Ашура йикъаз сив хуьн еке дережа я лугьузва. Суннат кӀвалах я, Пайгъамбарза, عليه الصلاة والسلام, лагьанва. Ва Пайгъамбарза, عليه الصلاة والسلام, Ашура йикъан сив хуьникай гьакӀ лагьанва хьи, إن عشت إلى قابل لأصومن التاسع والعاشر. Ашура йикъан уьлуьк квай йигъни сив хуьникай лагьана Пайгъамбарза عليه السلام, эгер лугьузва за эцигзавай суал кьадар яшамиш хъхьайтӀа лугьузва, за кӀуьд лагьайни цӀуд лагьай йигъ сив хуьз лагьана. Ва Пайгъамбар عليه الصلاة والسلام эцигзавай суал кьадар яшамиш хъхьанач, яни гьа кӀвалахдиз Пайгъамбарза къалурна, жезмай кьадар уьлуьк квай йигъни ва Ашура йигъ, уьлуьк квай йигъни ва Ашура йигъ, кьве йигъни хуьхай лугьузва. Ва маса риваятда лугьузва ваз: صوموا قبله يوما وبعده يوما وخالفوا سنة اليهود. Чуьне сив хуьхай лугьузва уьлуьк квай йигъни Ашура йикъан ва кьулухъ галай йигъни, ва чагьвудра хьтин са йигъ хуьмир лугьузва. Яни чагьвудра, чна уьлуьк лагьай риваятда лагьанвайвал, чагьвудра Ашура йикъаз сив хуьзва, ва гьа тек са Ашура йикъаз сив хуьмир лугьузва, уьлуьк квайни я тахьайтӀа кьулухъ галай сив хуьхай лугьузва. Яни пуд къене хьайитӀани генани хъсан я. Я тахьайтӀа кьве йикъаз хуьхай лугьузва. Гьамни жезвачтӀа, хотя бы гьа са йикъаз хьайитӀани сив хуьн хъсан я, суннат я. Ва Ашура йикъакай Байгьакъиз гъанвай гьадисда лугьузва хьи: من وسع على عياله وأهله في يوم عاشوراء وسع الله عليه في سائر سنته. Ни лугьузва вичин хизандиз, вичин хизандихъ гъил ахъаяйтӀа лугьузва, яни хъсан суфра акъаяйтӀа, я тахьайтӀа гъил ахъаяйтӀа, садакьаяр гайтӀа, хъсанвилер гьа авуртӀа лугьузва, Аллагьди лугьузва гьадаз амай вири усун къене гьадаз вичин регьим ахъайзава. Яни Аллагьди гьадазни гузва лугьузва девлетар, ни Ашура йикъаз вичин аялрихъ гъил ахъаяйтӀа. Гъил ахъая чун гъавурда акьунжиз, вичин аялриз, месела, са шей къачун, я тахьайтӀа са шей гун, има Ашура йикъаз и кӀвалахар авун, има еке суннат я. Ашура йикъан сив хуьникай ният фикӀад гьа ийизва. Ашура йикъаз сив хуьн ният гьа ийизва, месела, эгер суннат сив хуьзваз хьайитӀа, ниятнава за пакагьан йикъаз, яни пакагьан йикъаз эгер хишин кпӀун кьулухъ са ийизватӀа, я тахьайтӀа месин кпӀун къатказватӀа, уьлуьк гьа ийизватӀа, ада лугьузва хьи, ниятнава за пакагьан йикъаз суннат сив хуьзва Ашура йикъан Аллагь патал, эгер ада суннат сив хуьзваз хьайитӀа. Ва эгер адахъ къазаяр амаз хьайитӀа, уьлуьк квай сувариз ахъанвай къаза сивер амаз хьайитӀа, чна алатай жуьмядиз лагьана, а каса къаза сив хуьн хъсан я. ТӀа лагьайтӀа са хиве авай буржни ахлудзава. Имам Бухариз лагьанвайвал, виридалайни еке бурж ахлудна кӀанзава, има Аллагьдин уьлуьк квай буржар я. ГьакӀ хьайила сифтени-сифте и хъуьтӀуьн йикъара жезмай кьадар гьа сивер тахьанвай, уьлуьк квай сувариз тахьанвай къаза сивер гьабур ахлудай. Къаза сив хуьзвай каса гьамиша сив хуьна, къаза сив хуьна ният ийизва, ниятна за, зал ферз тир, Рамазан вацра ахъанвай сив пака къаза хъийизва Аллагь патал. Вучиз? Негъаниз гьа авун, пака эгер сив хуьзваз хьайитӀа, негъаниз сив хуьн, амма сив хуьна ният авун хъсан я. ТӀа лагьайтӀа, ада гьа ният гваз къаткайла, ам Аллагьдин рекье аваз къатканвайдал жезва. Яни гьахьтин саваб жезва. Эгер сив хуьзвай каса рикӀелай алатна, хиялра аваз, гьакӀ ада рикӀелай алатна, куьне къаскъарагъна, фу тӀуьн хьанач, я квахьна геж авуна, ахьтин чӀавуз адавай къуз хъувуртӀани, яни несеназ гьадав гьас, эгер сив чӀурзавай шейэр гьа авунвачтӀа, яни фу тӀуьнвачтӀа, я квахьнавачтӀа, маса кӀвалахар гьа авунвачтӀа сив чӀурзавай, адав гьа несеназ гьа ният хъийиз жезва суннат сивдиз. Къуй Аллагьди чаз куьмек гурай, нусрет гурай и Ашура йикъаз сив хуьниз. Ашура йикъ гьалтзава и алай календарзиз, месела, выходнойзизни ва понедельникзиз. Кьве къене сив хуьн хъсан я. Са календарда лугьузва чаз выходнойзиз гьалтзава, цӀуд лагьай йикъ жезва выходнойзиз. Бата календарда жезва понедельник. ГьакӀ хьайила кьве къене сив хуьз хьайитӀа, са календарзиз ада хъвазвач вичин хиве авай сив. Къуй Аллагьди кьабулрай, Аллагьди чаз вичин нусрет гурай, хъсан кӀвалахар ийиз.